ມາຕໍ່ທີ່ກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຜູ້ແທນຄັ້ງທີ 6 ຂອງອົງຄະນະພັກ ຄະນະໂຄສະນາອົບຮົມສູນກາງພັກ ໄດ້ໄຂຂຶ້ນຢ່າງເປັນທາງການໃນວັນທີ 28 ພຶດສະພານີ້, ເຊິ່ງໄດ້ສະຫຼຸບຕີລາຄາການປະຕິບັດວຽກງານໄລຍະຜ່ານມາ ແລະ ກຳນົດແຜນວຽກຈຸດສຸມໃນ 5 ປີຕໍ່ໜ້າ. ກອງປະຊຸມດຳເນີນພາຍໃຕ້ການເປັນປະທານຂອງສະຫາຍ ຄຳພັນ ເຜີຍຍະວົງ ກຳມະການກົມການເມືອງສູນກາງພັກ, ເລຂາຄະນະພັກ, ຫົວໜ້າຄະນະໂຄສະນາອົບຮົມສູນກາງພັກ, ໃຫ້ກຽດເຂົ້າຮ່ວມໂດຍສະຫາຍ ພົນເອກ ວິໄລ ຫຼ້າຄຳຟອງ ຜູ້ປະຈຳການຄະນະເລຂາທິການສູນກາງພັກ ແລະ ຜູ້ແທນກອງປະຊຸມໃຫຍ່ເຂົ້າຮ່ວມ. ສະຫາຍ ຄຳພັນ ເຜີຍຍະວົງ ໄດ້ກ່າວເປີດກອງປະຊຸມຢ່າງເປັນທາງການວ່າ, ກອງປະຊຸມຄັ້ງນີ້ເປັນກອງປະຊຸມທີ່ມີຄວາມໝາຍສຳຄັນ, ຈະໄດ້ສຸມໃສ່ໃນການຄົ້ນຄວ້າປະກອບຄຳຄິດຄຳເຫັນ ແລະ ຮັບຮອງເອົາບົດລາຍງານການເມືອງຂອງຄະນະພັກ ຄະນະໂຄສະນາອົບຮົມສູນກາງພັກ ທີ່ເປັນເອກະສານສຳຄັນກ່ຽວກັບການສະຫຼຸບຕີລາຄາການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດມະຕິກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຄັ້ງທີ 5 ແລະ ທິດທາງທີ່ຈຸດສຸມວຽກງານໂຄສະນາອົບຮົມ ໃນໄລຍະ 5 ປີ 2026 ຫາ 2030 ເພື່ອປະກອບສ່ວນເຂົ້າໃນການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດມະຕິກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຄັ້ງທີ 12 ຂອງພັກເຂົ້າສູ່ຊີວິດຕົວຈິງ ໃຫ້ບັນລຸຜົນສຳເລັດຕາມຄາດໝາຍທີ່ວາງໄວ້. ກອງປະຊຸມຈະໄດ້ຄົ້ນຄວ້າປະກອບຄຳເຫັນ ຮັບຮອງເອົາແຜນພັດທະນາວຽກງານໂຄສະນາອົບຮົມ 5 ປີ 2026 ຫາ 2030, ຄົ້ນຄວ້າການປະກອບຄຳເຫັນໃສ່ບົດສຳຫຼວດ ການນຳພາຂອງຄະນະພັກໃນໄລຍະ 5 ປີຜ່ານມາ, ແນໃສ່ປັບປຸງ ແລະ ຍົກລະດັບບົດບາດການນຳພາຂອງອົງຄະນະພັກໃນຊຸມປີຕໍ່ໜ້າ ໃຫ້ສົມຄູ່ກັບໜ້າທີ່ການເມືອງທີ່ພັກ ລັດມອບໝາຍໃຫ້, ດຳເນີນການເລືອກຕັ້ງອົງຄະນະພັກ ຄະນະໂຄສະນາອົບຮົມສູນກາງພັກຊຸດໃໝ່ ເພື່ອສືບຕໍ່ຊີ້ນຳນຳພາໃນໄລຍະ 5 ປີຕໍ່ໜ້າ ແລະ ໃນໂອກາດສຳຄັນນີ້ ກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຈະໄດ້ຮັບຟັງການໂອ້ລົມ ຂອງຜູ້ປະຈຳການຄະນະເລຂາທິການສູນກາງພັກ ເພື່ອເປັນທິດຊີ້ນຳ, ເປັນບ່ອນອີງໃຫ້ແກ່ການເຄື່ອນໄຫວວຽກງານຂອງອົງຄະນະພັກ ຄະນະໂຄສະນາອົບຮົມສູນກາງພັກ ໃຫ້ມີປະສິດທິຜົນ. ໃນກອງປະຊຸມ, ສະຫາຍ ວັນສີ ກົວມົວ ກຳມະການສູນກາງພັກ, ຮອງເລຂາຄະນະພັກ, ຮອງຫົວໜ້າຄະນະໂຄສະນາອົບຮົມສູນກາງພັກ ໄດ້ຜ່ານຮ່າງບົດລາຍງານ ເຊິ່ງຍົກໃຫ້ເຫັນຜົນສຳເລັດການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດມະຕິກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຄັ້ງທີ 5 ຂອງອົງຄະນະພັກ ຄະນະໂຄສະນາອົບຮົມສູນກາງພັກ ໄລຍະ 5 ປີຜ່ານມາ. ເຖິງວ່າປະເທດເຮົາຈະປະເຊີນໜ້າກັບສະພາບຄວາມຫຍຸ້ງຍາກຕ່າງໆ, ແຕ່ກໍສາມາດຈັດຕັ້ງປະຕິບັດບັນດາທິດທາງ, ແຜນການ, ຄາດໝາຍສູ້ຊົນຕ່າງໆທີ່ວາງອອກ ແລະ ມີຄວາມຄືບໜ້າ, ສາມາດແກ້ໄຂບັນຫາຄວາມຫຍຸ້ງຍາກທີ່ເກີດຂຶ້ນໄດ້ຢ່າງເປັນຮູບປະທຳ, ສາມາດບັນລຸຜົນສຳເລັດຫຼາຍດ້ານ. ພ້ອມນີ້ຍັງໄດ້ຜ່ານທິດທາງລວມ ໂດຍຈະສຸມໃສ່ໃນການຄົ້ນຄວ້າ, ກຳແໜ້ນ ແລະ ຜັນຂະຫຍາຍມະຕິກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຂອງພັກໃຫ້ເລິກເຊິ່ງ, ແທດເໝາະກັບແຕ່ລະເປົ້າໝາຍ ແລະ ມີປະສິດທິຜົນ, ສ້າງບາດກ້າວບຸກທະລຸໃນການເຜີຍແຜ່ເຊື່ອມຊຶມມະຕິຂອງພັກ ແລະ ແຜນພັດທະນາວຽກງານໂຄສະນາອົບຮົມຮອດປີ 2030, ສຸມໃສ່ໃນການປັບປຸງອົງຄະນະພັກໃຫ້ມີຄວາມປອດໃສ, ເຂັ້ມແຂງ, ໜັກແໜ້ນ, ປັບປຸງກົງຈັກການຈັດຕັ້ງ ແລະ ແບບວິທີການເຮັດວຽກພາຍໃນໃຫ້ມີຄວາມຄ່ອງຕົວ, ສຸມໃສ່ໃນການພັດທະນາວຽກງານສື່ມວນຊົນໃຫ້ສົມກັບເປັນກະບອກສຽງທີ່ແຫຼມຄົມຂອງພັກ ແລະ ລັດທີ່ແທ້ຈິງ ແລະ ເພີ່ມທະວີຄວາມເປັນເຈົ້າການໃນການເສີມຂະຫຍາຍການພົວພັນຮ່ວມມືຍຸດທະສາດຢ່າງສະເໝີຕົ້ນສະເໝີປາຍ. ພ້ອມນີ້, ສະຫາຍ ຄຳມອນ ຈັນທະຈິດ ກຳມະການສຳຮອງສູນກາງພັກ, ຮອງຫົວໜ້າຄະນະໂຄສະນາອົບຮົມສູນກາງພັກ ກໍໄດ້ຜ່ານແຜນພັດທະນາວຽກງານໂຄສະນາອົບຮົມ 5 ປີ ຂອງຄະນະໂຄສະນາອົບຮົມສູນກາງພັກ ໃນ 9 ແຜນງານ, 42 ໂຄງການ ເພື່ອແນໃສ່ພັດທະນາວຽກງານໂຄສະນາອົບຮົມໃຫ້ມີປະສິດທິພາບ ແລະ ປະສິດທິຜົນ.